Acara ini dipersembahkan oleh Ini apo pintu masuknyo, eh? Tadi kesasar ke belakang. Yo, lacaknyo ni. Ai, kemano lah, eh? Barang-barang Cek Betty itu ngapo ilang gale? Di mano lah? Oh, permisi. Siapa yang ngakak? Aku ni nak kos, Yuk, di sini boleh nggak? Oh. Kenalan dulu gitu. Oh, ya sudah. Iya. Sosial, oh, distancing. Sosial, iya. Namaku Betty. Ha, aku Erika. Oh, Erika, ah. Kayak dulu. Perasaan Cek Betty kak lah lame dak tinggal di sikak. Apa Cek Betty kak lah lame dak begaul, keluar dari kosan, keluar dari kamar, tibe-tibe ade siapa? Erika. Oh, Cek Erika, eh? Iya. Oh, siapa Cek Erika ni nak ngekos dari mana? Nak ngekos di sini, boleh nggak, Bi? Oh, oh, janganlah panggil Bibi. Sejak kapan Cek Betty ni ada ponakan? Cek Betty ni belum kawin, belum ada ponakan. Oh, pantes cantik. Eh, sudah, sudah, duduk dulu. Jadi, mak ini dulu. Jadi, mak mana? Cek Betty, weh. Iya. Jadi, cerita ini Cek Erika ni pendatang baru. Iya. Nak ngekos. Oh, gampang amen nak ngekos. Samo Cek Betty bae. Gek Cek Betty ngatur 100%, tinggal terimo bersih, tinggal terimo beres. Hargonyo gampang. Hargo bisa nego. Iya. Pokoknya dengan Cek Betty tu ya murah, meriah, aman, sejahtera, sentosa. Iya ni ya. Dijamin. Ngotaki pulo. Oh, ya Allah, ada Raija ini nak ngotaki. Iya, mak ini hari, Cek. Apa ya, mak ini? Belaga, rupanyo ngotak. Oh, iya. Cak mane lah, Cek, eh? Cek Betty tu dak nak sombong, eh, di kosan ini ni, eh. Cek Betty ni sebagai pemegang saham. Wow. Tahu dak saham? Tahu. Nah, itu pokoknya. Jadi, saham Cek Betty di kosan ini 90%, 10% tu punya Mang Cik, kepemilikan. Yo, galo-galo ni Cek Betty, 90%, bayangkan. Bener, aku cak dengar tu yang punya Mang Cik kabarnya tu. Oh, ya memang punya Mang Cik, tapi 10%, 90% punya Cek Betty. Nah, makanya Cek Betty tinggal di lantai sembilan, karena 90%. Oh, bukannyo di dasar, bukan? Bukan, dasar, dak hobi Cek Betty yang dasar-dasar tu. Ya Allah, Cek. Boleh lah, Cek. Iya, Cek Betty kan. Jadi boleh dak kira-kira aku ni kos sini? Oh, boleh. Gek tinggali bae, catet nomor HP Cek Betty. Nak kamar tipe cak mane? Gek Cek Betty kalau yang ngurus tinggal terime bersih, masalah rege, sen itu gampang. Cek Betty ni uwong baik, pasti gek Cek Betty kasih diskon. Aman? Aman lah itu ya. Udah, aman cak itu ya. Eh, Cek, Cek, Cek Betty, Cek Betty. Oh, dah. Ini ada sepatu hak tinggi punyo Ayu yang dari itu nah, yang kado dari Zimbabwe. Kaget dulu, belum. Presiden Zimbabwe itu. Oh. Agek dulu, Cek Betty pernah tengok. Ade itu kemarin tu Cek Betty jingoknyo ada di Afrika Selatan, di Seberang Ulu Satu, maju dikit sebelah kiri. Itu sepatunye Cek Betty jingok kemarin. Oke kan, yang tinggi, yang cak engkrang, ada nah cak 2 meter, enggak lah cak, cak pakai. Oh. Ya kan, Cek? Iya, gini. Salah nih, aku tanya dengan kamu, Cek. Apa? Tidak nyelesaike masalah memang. Oh, Cek Betty ini tidak, kan tidak salah dia, aku nanya tadi. Memang salah aku nak nanya. Oh, ada Cek, Cek Betty ini kan uwonge jujur, polos. Ah, apalagi ada Cek Erika. Tenang bae, Cek Betty tu bukan penipu. Ya kan, Cek? Sudah, amen cak itu, cak mane kalau Cek Betty mbeiki bae hak Cek Ayu? Dak usah, dak usah. Aku lagi nak siap-siap, pokoknya serahlah, biarlah aku nak pergi dulu. Ayu nak kemana aja, Cek Betty? Wah, aku ni nak, ini apa kawan aku tu? Apa kawan Ayu tu? Ulang tahun? Bukan, aida. Nak acara? Ada, apa sih namanye, pentas seni. Jadi Ayu tu nak nonton. Oh, pentas seni. Ayu. Cak. Tetep make protokol kesehatan. Oh, iya, iya, iya. Jaga jarak, iya. Jangan lupa make masker. Iya, pasti, pasti itu. Eh, itu siapa? Oh, belum kenalan. Kenalan dulu kita. Hah? Cek Erika. Oh, Cek Ayu. Ah, calon kos di sini. Oh, bawaan Cek Betty, CS. Bawaan Cek Betty. Kita kan lama bakalan, eh? Iya, iya, jangan lama gini bakalan. Kalau Ayu ini ponakannyo Mang Cik. Ponakannyo Bicik Maisaro. Nah, kalau bininyo begitu, Mang Cik, heeh. Cek Erika nanyo sama Ayu. Iya, boleh. Buktinyo. Oh, dak usah, dak usah. Cek Ayu tu dak tahu apa-apa. Nah, Cek Erika ni dengar ujinyo ini ni kosannyo Mang Cik. Iya, bener. Uji Cek Betty saham dia 90%, mana yang bener? Bukan, ini pernah nyampak. Oh. Nah, apa, palaknyo ni tebentur. Jadi kan kurang. Aku jugo, iyo, kemarin kecik pernah teduduk. Dikira palaknyo remote, rupanyo iyo, teduduk jadi. Oh, agak kurang udah ini. Iyo, iyo, Cek, Cek, Cek. Yang kurang tu iyo, Cek. Ai, kalau Cek, kalau kenal sama Cek Betty. Laju tambah bingung kan ini. Biarlah, dak apa-apa. Dia beda marah. Ah, ih, ada di sini. Ngapa kau lari tadi? Idak lari aku, Mang. Aku tadi nak koyo. Hah? Kebelet nian sudah. Oh, pantesan. Iyo, dak belari, dak, Mang. Pak RT, akrab. Tadi tu dio ni tadi nanyo di pos. Lagi aku ngobrol, tinggal lagi aku ni. Oh, iyo pulo. Cek, anu, Cek tu belari karena takut jingok rai Pak RT kan? Iyo. Jujur, weh. Nah, rambut katik. Iyo. Jangan ngomong Pak RT katik rambut, ya. Pak RT ni botak, bukan katik rambut. Oh, iyo. Oh, cak itu. Banyak Pak RT. Boleh cak itu, ya? Iyo. Oh. Bukan, kau tu jadi kan ngekos ini kan? Yo jadi, cuman aku nak nemui Mang Cik tu, nah, mano nian wong? Ah. Pak RT. Hah? Klien Cek Betty. Aku duluan ketemu. Lah, Cek, kate Cek S ponakan Cek Betty. Mak mane? Cak mano, Yu? Tolong, Yu. Udah, dak usah percaya dengan wong duo ikok ini. Yang sikok Pak RT bukan wong sini. Dio ini, si siapa namanyo dio ni? Siapa nama dio? Cek Betty tadi tu. Cek Betty ini samo bae, samo-samo ngekos. Jadi dak usah dak percaya. Jadi kita kagek ketemu, iyo, ketemu ini Mang Cik bae-bae samo, yo. Ayo, jago Mang Cik. Nyari Mang Cik malah. Iyo, iyo, cari Mang Cik. Samo-samo percaya. Iyo, iyo, iyo. Oh, oh, jangan, jangan. Oh, oh, oh. Eh, nah. Apo? Kito tadi ngomong apo sebenarnyo? Iyo, nak ngomongin budak yang masuk kosan itu, nah. Nah, iyolah. Aku sampe kutunggu sini, siapa tahu dia lewat, eh. Kato tadi, ado di sekitar kosan ini. Tahu dewek, ini kan kosan ini luas 5 hektar. Aku takut kagek dia nyasar di gardu listrik. Nyangkut, Met, ya? Iyo. Iyo, dio tu pokoknyo intinyo Mang Cik, nak nemuin Mang Cik hari inilah. Cuma dak tau kapan, mungkin nanti sore. Aku ke belakang dak katik. Aku ke depan dak katik, jangan-jangan lah balik dio tu. Cemek, eh? Nah. Balik, eh, dio, eh? Lagi kan dio suruh si Hambali tu nyari, ya? Siapa? Hambali, anak buahnya si. Oh, iyo, iyo, iyo. Oh, Caca, budak ni lah dinjuk tau. Oh, wadah banyu tu jangan dihabiske. Sakit wong nak nyuci tangan dak katik banyu samo sabun. Eh, dah. Masih ngoceh. Lah makan obatnyo? Sudah. Hah? Sudah. Kalau sudah makan obatnyo, ngoceh lagi. Idak, aku kemarin, no. Kalau dari sen kedua tadi lah diomongin. Biarkelah, budak-budak kan. Aku mak juga melok cuci. Dak apa-apa. Bukan. Aku tu ini tu. Dak kebagian tu wong lain nak nyuci tangan. Mak mano nyuci tangan samo banyu sabun? Jadi, banyu, siap banyu habis kosan itu, memang galon besak-besak itu samo sabunnya untuk nyuci tangan. Kito ni kan 10 lantai, 750 kamar. Jadi, kalau cuma sikok galon bae dak cukup. Kalau 10 galon dipasang sana kan cukup untuk warga sini. Ya, itulah tuan tu galak. Galak. Galak mau dak ngerti dia omong ni. Dah tahu itu kita lemak membayar gong besar-besar. Budak kecil-kecil aku omongke dari kemarin-kemarin. Sekarang aku tanyake. Dia cuci tangan dak kan? Iyo. Idak cuci kaki? Idak. Idak keramas? Tidak. Nah, cuma kalau dia beraup. Kalau dia keramas, tak potong rambut pasti dio. Ya, aku yang di atas ya. Tak banyak habis. Aku biar lagi tak kebagian. Ya, sudah. Nabrak muka. Main ni, wae. Hah? Sumpah main banyunya habis. Ya. Kita kan sudah ngomong lagi. Nyuruh budak-budak sini juga ngisi lagi. Iyo, tahu. Kadang budak ni tak katik waktu. Kita nak minta sekarang katanya 3 jam lagi baru nongol. Oh, kalau kawan bekerasan enak itu lagi ribut. Encak, encak susah hati ni ya ngambil ni. Laju bukan, bukan cerita komedi, drama, tragedi lah. Bukan. Masalahnya kita ni ingat 3M tu Ah. Oh, iya, iya, terus. Nah. 3M apa? Iya, pakai masker. Nah, terus? Ya. Ya. Mencuci tangan. Ya. Jangan deket-deket. Iya. Nah, itu yang jadi masalah. Oh, dari sana tu. Sudah campak lah. Jadi, mana aku? Itu nah. Iya, iya, iya. Jadi, ya, cak mana kita sekarang? Ngoceh lagi. Iyo, eh. Mungkin kalau sehari 2 hari kan ada sudah tu, ya. Iyo, eh. Nah, kalau besok ada lagi, mungkin dia sejam sekali bayar dari Iyo, kita. Iyo. Buat peraturan gitu ada. Tidak ada usah peraturan, orang cuci tangan tu harus kayak itu, biar bersih lah. Iyo, iyo. Siap, siap. Kalau apa gitu. Nak peraturan lah itu, ya. Iyo. Harus mereka minimal dia tu sehari pas nak masuk cuci tangan. Ya, aku nak minta sumbangan juga dengan Pak RT. Lah. Kalau pacak nyumbang jugo. Ada, ini kan kita nyiapkan ya, masa nak minta Pak RT? Iyo, masa aku tutup di ini. Untuk di pinggir jalan tu, di situ juga. Berarti bukan kita minta sumbangan, kita nyumbang Pak RT. Oh iya, bener, ya, masuk akal. Ya sudah, Tuan, kalau itu. Ya. Aku nak nyari Hambali dulu, ya. Ya, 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 ya. Aduh, ini nggak bisa sehati deh. Noh. Dilarang lagi pula tu. Sudah, betul. Pening, eh? Tengok, eh. Dia kata apa? Dia kata bener. Acara ini dipersembahkan Acara ini dipersembahkan oleh